اَسہِ چھِ دَپان أمِس ڈاکٹر قُرَتَس، یُس ژےٚ 8 بَجہِ ووٚنُتھ، یہِ چھُے زِندَے، مےٚ ہاو تَن یہِ کِتھ پٲٹھۍ چھُ مےٚ زِندَے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دوستو، سوشل میڈیاہَس پٮ۪ٹھ گٔے اَکھ ویڈیو کلپ صحیح وائرل دوستو۔ تَتھ ویڈیو کلپ منٛز اوس اَکھ دردناک واقعہ آمُت پیش أکِس مٲلِس ماجہِ دوستو۔ سۄ ویڈیو کلپ کَرو دوستو تۄہہِ تہِ أسۍ پلے دوستو۔ تَمہِ برٛونٛہہ چھِ دوستو اَکھ لۄکٕٹ گُزٲرِش تۄہہِ تہِ کَران أسۍ پیش دوستو۔ تُہۍ چھِو سٲنۍ ویڈیو وٕچھان دوستو پوٗرٕ، مگر تۄہہِ چھُ گژھان لاسٹس پَتہٕ سبسکرائب کَرُن دوستو مٔشتٕے۔ اس لیے کٔرۍزیو دوستو آز گۄڈٕنیتھ تہِ سبسکرائب، بیٚیہِ دبٲیِو بیل آیکن سۭتۍ دوستو۔ تُہۍ وٕچھِو دوستو وۄنۍ یہِ ویڈیو کلپ، اَمہِ پتہٕ کرو أسۍ مزید اتھ بارس منٛز کتھ أسۍ۔ جناب مہراج الدین، تہٕ مےٚ چھُ وایفہِ ناو سبینا، سۄ چھِ پانہٕ ایز سٹاف نرس کٲم کران ڈسٹرکٹ ہاسپٹل بڈگام۔ أمِس اوس ڈیٹ، أمِس آو لیبر پین راتھ صبحٲے۔ أسۍ کھٔتۍ لوکل ہاسپٹل یُس ناگام چھُ ڈیلی پورہ، تتہِ ٲس کنسلٹنٹ ڈاکٹر تہزیٖن۔ تِمو کوٚر چیک اپ، تِمو دوٚپ أمِس چھِ واٹر لیول لو گٔمٕژ واریاہ، أمِس گژھِ ایمرجنسی سرجری گژھٕنۍ۔ تہٕ ییٚتہِ چھُنہٕ تھیٹر اویلیبل آسان راتھ کینٛہہ تتھ لوکل ہاسپٹلس، تُہۍ کٔرِو سا ریفر یہِ تور۔ تٔمۍ تھوٚو اے این سی کارڈس لیکھِتھ، أمِس ہا گژھِ یور گٔژھتھٕے ایمرجنسی سرجری گژھٕنۍ تہٕ أمِس چھِ واٹر لیول زیٖرو۔ أسۍ وٲتۍ یور، اَسہِ رٔٹِکھ ییٚتہِ، اَسہِ کوٚر ایڈمٹ، فایل لیبر روٗمس منٛز کھٲڑ۔ أسۍ چھِ ہاوان یِمن اے این سی کارڈ، یُس لوکل کنسلٹنٹن کوٚرمُت چھُ علاج۔ أسۍ چھِ وَنان تِمن، تٔمۍ ووٚن یِتھ پٲٹھۍ، یِمو تُل تہٕ یِمو لگوو سُہ نٮ۪بر، دوٚپُکھ أسۍ چھِنہٕ ییٚتہِ اے این سی کارڈ وٕچھان لوکل کینٛہہ۔ گۄڈٕنِچ کتھ چھِ اتہِ نیگلیجنس، یِمن چھُنہٕ ڈاکٹرن دۄن پانہٕ ؤنۍ کاپریشن کِہیٖنۍ نہٕ، کم از کم پَزِہا أمِس وٕچھُن۔ أسۍ چھِ یِمن ونان کہِ تٔمۍ ووٚن أمِس کٔرِو ایمرجنسی سرجری، مگر یِم چھِ ونان أسۍ چھِ تیٚلہِ نٲیِد ییٚتہِ۔ تہٕ اَسہِ چھا تٔمۍ سٕنٛدِ پٮ۪ٹھ پکُن؟ مقصد تہِ کٔر یِمو ایڈمٹ یہِ۔ راتھ دۄہ تہِ چھُ گژھان، راتھ دۄہ۔ أسۍ چھِ ونان یِمن، أمِس چھُنہٕ واٹر لیولٕے کینٛہہ تہٕ أمِس کٔرِو سرجری۔ بہٕ چھُس أمِس فادر، بہٕ چھُس أمِس خانٛدار، بہٕ چھُس دپان یِمن، تُہۍ کٔرِو کٲم، بہٕ دِمو لیکھِتھ ییٚتی، تُہۍ کٔرِو أمِس ایمرجنسی سرجری، کینٛہہ آسہِ بہٕ چھُس ذمہٕ وار۔ بہٕ چھُس دپان یِمن، زارٕ پار کران یِمن سارنٕے، ایم ایسَس تہِ، ایم ایسَس کرنووُم فون، تٔمۍ کوٚر آر ایم او میڈمہِ فون، آر ایم او میڈمہِ دیُتُم نہٕ اتھ وتھ کُنے سایڈس، سۄ ٲسٕم صرف ونان مےٚ کوٚرُے یہِ ڈاکٹرس فون، سُہ وٕچھِ پانے، تِم چھا نٲیِد تتہِ، تِم چھِ ذمہٕ وار۔ تور چھِ کھسان، تِم چھِ ونان تتہِ أسۍ چھِ ذمہٕ وار، ژےٚ گژھی نہٕ نہ بچس گژھُن کینٛہہ، أسۍ سا کرو أمِس نارمل ڈیلیوری، ژےٚ گژھی نہٕ نہ خاندارنہِ گژھُن کینٛہہ، نہ یہِ۔ صبحٕچن 5 تام چھِ یِم، 5 تام سا گژھِ نارمل ڈیلیوری، ییٚلہِ نہٕ 5 بجہِ تہِ گوٚو کِہیٖنۍ نہٕ۔ 9 بجے۔ دوٚپُکھ سا، 8 بجہِ سا گژھِ بیٛاکھ راوُنڈ۔ تہٕ تمہِ ساتن 8 بجہِ آیہِ بیٚیہِ ڈاکٹر قُرت، رجسٹرار ٲس ڈاکٹر قُرت۔ 8 بجہِ آیہِ یہِ بیٚیہِ، أمۍ کوٚر بیٚیہِ چیک اپ۔ یہِ چھِ دپان 8 بجہِ تہِ، دپان چھِ بیٛاکھ گٲنٹہٕ پیارو أمِس، أمِس گژھِ نارمل ڈیلیوری 8 بجہِ۔ اتہِ آیہِ پی جی سٹوڈنٹ کۄستان، تٔمۍ کوٚر أمِس پتہٕ یِتھے پٲٹھۍ سٹیتھسکوپ، دوٚپُن مےٚ چھِنہٕ باسان فیٹل ہارٹ بیٹنگ کِہیٖنۍ نہٕ۔ أسۍ کرو ری۔ أسۍ وٲتۍ یو ایس جی کرنہِ بۄن۔ یہِ چھِ 8 بجہِ ہٕنٛز کتھ جناب، ییٚمہِ ساتن ڈاکٹر قُرتن ووٚن گھنٹہٕ پیارو بیٚیہِ لیبر پینس، أمِس چھُ ٹھیٖک دۄنوے۔ أسۍ وٲتۍ بۄن، اَسہِ کرنوو کلر ڈاپلر، یو ایس جی کرنوو بۄن کنہِ، تٔمۍ ووٚن یہِ ہسا چھُ واریاہ برونٛہہ، 4 گھنٹہٕ برونٛٹھ أمِس نان آمٕژ ولنہٕ بچس، یہِ ہسا چھُ 4 گھنٹہٕ برونٛٹھ موٗدمُت۔ أسۍ چھِ ونان یِمن، اگرے ڈاکٹر قُرت رجسٹرار چھِ، أمۍ کیٛاہ وُچھ 8 بجہِ؟ أمۍ ووٚن بہٕ کرٕ وُنہِ تہِ نارمل ڈیلیوری، گٲنٹہٕ پیٲرِو بیٚیہِ۔ ییٚتٮ۪تھ چھُ کلر ڈاپلر وول، یو ایس جی وول، ریڈیالجسٹ، سُہ چھُ ونان، دپان چھُ 4 گھنٹہٕ برونٛٹھ سا چھِ أمِس ڈیتھ گٔمٕژ، یہِ چھُنہٕ تازٕ ڈیتھ کینٛہہ۔ گٔے تتٮ۪تھ۔ دوٚیِم چیٖز چھُ، اَسہِ چھُ ییٚتٮ۪تھ آر ایم او چھُ راتس آسان نگرٲنی خٲطرٕ یا ہاسپٹلُک ذمہٕ وار ییٚتٮ۪تھ۔ أسۍ چھِ آر ایم اوس گژھان 12 بجہِ، 2:30 بجہِ، 3:30، زارٕ پار کٔرۍ کٔرۍ۔ مےٚ چھُ سیکیورٹی وٲلِس زارٕ پار کوٚرمُت، أمِس یہِ تُل تن نِندرِ۔ دوٚپُن، یہِ چھےٚ نِندرِ۔ تٔمۍ کٔرۍ پانٛژھ فون، تُہۍ أنۍوُن سُہ برونٛہہ کَنہِ، سُہ وَنِوٕ پانَے، مےٚ کٔرۍ پانٛژھ فون۔ دوٚپُن، یہِ چھُ شۄنٛگِتھ۔ دروازٕ وول ییٚمۍ تہِ، مےٚ تہِ تہٕ تٔمۍ تہِ، پانٛژِ لٹہِ۔ دوٚپُن، یہِ چھَنہٕ نِندرِ وۄتھان۔ میڈم ؤژھ نِندرِ، آر ایم او میڈم، سۄ چھِ وَنان، دَپان چھِ، تٔمِس چھِ نِندرِ أچھ۔ سۄ چھِ وَنان، نِندرِ أچھ چھِ، بہٕ کَرو ہیوٚر فون، تِم وٕچھنو ہیٚرِ پانَے، تِم چھا نٲیِد تَتہِ؟ تِم کیٛاہ کَسٲے چھا؟ تِم چھا نٲیِد تَتہِ؟ بَس تُلُن تہٕ تھوٚوُن دروازٕ بنٛد، شۄنٛج بیٚیہِ۔ أسۍ چھِ منٛزٕ گژھان بیٚیہِ، سۄ چھَنہٕ دروازَے کھُلاوان، سُہ چھُ وَنان سیکیورٹی وول، یہِ چھو شۄنٛگِتھ۔ پتہٕ کٔرکھ تُہنٛزِ مِسِز سرجری تہٕ پتہٕ اَسہِ یُتھُے 8 بجہِ أمۍ راوُنڈ کوٚر، 8:30 ؤتھۍ أسۍ بۄن یو ایس جی کرنہِ۔ تٔمۍ ووٚن، دوٚپُن، أمِس چھَنہٕ بیٖٹِنٛگ کِہیٖنۍ، یہِ ہسا چھُ بَچہٕ موٗدمُت واریاہ برونٛٹھ۔ أسۍ کھٔتۍ ہیوٚر، یِم چھِ وَنان، وۄنۍ سا کَڑون بَچہٕ۔ مےٚ دوٚپمَکھ، مےٚ ووت کالہٕ پٮ۪ٹھ وَنان یی، مےٚ نِش نِیِو تُہۍ رِٹٕن لیکھِتھ کہِ بہٕ ہسا دِمو رِٹٕن لیکھِتھ، أمِس کٔرِو تُہۍ سٔرجٔری تہٕ بہٕ چھُس خانٛدار أمِس، تُہۍ کیٛازِ چھِو نہٕ مانان؟ وۄنۍ چھِو تُہۍ بَچہٕ مٲرِتھ، وۄنۍ چھِو تُہۍ وَنان أسۍ سا کَرو سٔرجٔری۔ یہِ کُس اِنصاف؟ راتھ چھِ أسۍ 11 بَجہِ وٲتمٕتۍ، 11 بَجہِ پٮ۪ٹھ ووٚن اَسہِ یِمو 50 لَٹہِ، دوٚپُکھ، اَسہِ چھُنہٕ بیڈٕے خٲلی، أسۍ کِتھ پٲٹھۍ کَرو ہیٚرِ سٔرجٔری؟ بیٚیہِ کیٛاہ آسہِ تُہُنٛد چھا مانُن؟ بیٚیہِ چھا اَسہِ تُہُنٛد مانُن؟ تُہۍ چھِوا ڈاکٹر؟ بہٕ چھُس وَنان، پَتہٕ ییٚلہِ یِمو بوٗز بَچہٕ چھُ موٗدمُت، سُہ کِتھ پٲٹھۍ گوٚو 2 مِنٹَن منٛز، کِتھ پٲٹھۍ گوٚو تھیٹر یَلہٕ؟ تھیٹر کِتھ پٲٹھۍ گوٚو 2 مِنٹَن منٛز یَلہٕ؟ تٔمِس کِتھ پٲٹھۍ کٔر سٔرجٔری؟ یہِ چھا سُے بَچہٕ یُس تۄہہِ کھۄنہِ منٛز چھُ؟ یہِ چھُ کھۄنہِ منٛز مےٚ سُے بَچہٕ۔ بہٕ چھُس دَپان أمِس ڈاکٹر قُرَتَس، یُس ژےٚ 8 بَجہِ ووٚنُتھ، یہِ چھُ زِندَے، مےٚ ہاوتَن یہِ کِتھ پٲٹھۍ چھُ مےٚ زِندَے؟ 8 بَجہِ ہاوتَن مےٚ، یہِ چھُ مےٚ زِندَے۔ یہِ چھُ بیبی سون، وٕچھِو سون بیبی ما چھُ نازُک؟ یہِ ما چھُ سون بیبی نازُک؟ 8 بَجہِ ہاوتَن، یہِ چھُ زِندَے۔ یہِ وٕچھِو تۄہہِ بیبی، یہِ ما چھُ نازُک بیبی؟ یہِ ما چھُ سُہ گگر بَچہٕ ہیوٗ بیبی، ییٚمہِ سۭتۍ کمزوری۔ أمِس ڈاکٹر قُرَتَس ؤنۍتو، ژےٚ کۄس ڈاکٹری چھے پٔرمٕژ؟ وۄنۍ کیٛاہ چھِو تُہۍ یَژھان؟ ریٖل چھِ وَنان 4 بَجہِ موٗد۔ أسۍ چھِ یَژھان یِم گژھِ ٹٔرمِنیٹ گژھٕنۍ۔ ڈاکٹر قُرَت، ٹٔرمِنیٹ۔ RMO، بیٚیہِ یِم اَتہِ PG سٹوڈنٹ ٲسۍ، تِمن ٲس زیٖر لگان، یُس اٹینڈنٹ اوس معموٗلی زیٖر لگان تِہنٛدِ سۭتۍ، تِم ٲسۍ تھاپَر لگاوان تِمن واپس۔ پُلیٖسن کوٚرا کیس رجسٹر؟ کیٛاہ حض؟ پُلیٖسن کوٚرا کیس؟ پُلیٖس آو اور، تِمو وٲلۍ أسۍ ہیٚرِ بۄن۔ بہٕ چھُس شُکر گُزار تِمن، یوت تِمو کوٚر۔ بہٕ چھُس صرف وَنان یُتُے، بہٕ چھُس وَنان میٖڈیاہس برونٛہہ کنہِ یِمن، بہٕ چھُس فادر، بہٕ چھُس وٕنکیٚس ییٚتی۔ بہٕ چھُس وَنان، بہٕ چھُس فادر، بہٕ چھُس ییٚتہِ، بہٕ چھُس وَنان یِمن، ڈاکٹر قُرَت، RMO، بیٚیہِ MS سٕنٛدِس آفسس منٛز گژھو بٕے یوت یِمن، یا مےٚ سۭتۍ یی اکھ نفر۔ أسۍ رَٹو میٖڈیاہس برونٛہہ کنہِ یِمن سٹیٹمنٹ تتٮ۪تھ، DSP صٲب چھُ ییٚتٮ۪تھ، تِمن برونٛہہ کنہِ رَٹو أسۍ سٹیٹمنٹ، RMOس، ڈاکٹر قُرَتس تہٕ بیٚیہِ یِم اتہِ ٲسۍ PG سٹوڈنٹ۔ یُس ڈاکٹر قُرَت آیہِ 4 بجہِ، تمہِ پتہٕ چھِ یِوان 8 بجہِ، دپان چھِ أمِس چھِ آسان توٚتام پننِس روٗمس منٛز گژھُن، کوٚت تامتھ؟ یِم PG سٹوڈنٹ چھِ، تِم چھِ وَنان، أسۍ چھِنہٕ ذمہٕ دار کینٛہہ۔ کُس اوس؟ تِمن ووٚن، اَسہِ چھِ پتہ کُس چھُ ڈاکٹر اوس؟ پننیو اَتھو سۭتۍ چھِ لیکھِتھ دیُتمُت۔ پننیو اَتھو سۭتۍ 8 بَجہِ تہِ ڈِکلیر کوٚرمُت فیٖٹل ہارٹ بیٖٹ 7:45، دپان سورُے چھُ، دۄنوَے چھِ ٹھیٖک۔ مگر USG وول چھُ وَنان 4 گٲنٛٹہٕ برونٛٹھ سا چھُ موٗدمُت یہِ۔ آپ نے کون سی بائلیٹرل کی ہے؟ یہ تو ساری غلط ہے۔ اس ٹائم کیوں نہیں بولا جب پہلی بائلیٹرل غلط آئی تھی؟ اس ٹائم کیوں نہیں بولا ڈاکٹر قرت نے کہ یہ غلط ہے ساری؟ بہٕ چھُس دپان میٖڈیاہُک نفر اکھ یِیہِ، ڈاکٹر قُرَت یِیہِ، RMO سر یِیہِ، DSP صٲب یِیہِ تہٕ بہٕ یِمہٕ ٹوٹل۔ رجسٹر، رجسٹر۔ MSس نِش گژھو، أسۍ کرو سٹیٹمنٹ تَتہِ ریکارڈ، آن ریکارڈ میٖڈیا۔ تِکیازِ پتہٕ چھُنہٕ گژھان انصاف کینٛہہ۔ مےٚ آسہِ طاقت، بہٕ نژٕ تھانہٕ وانہٕ، مگر بیٚیِس ییٚمِس بٲیِس آسٮ۪م نہٕ کینٛہہ، ییٚمِس بٲیِس آسٮ۪م نہٕ کانٛہہ۔ دوستو، تۄہہِ وٕچھِو وۄنۍ یہِ ویٖڈیو کلِپ دوستو، تۄہہِ وٕچھِو کیٛاہ واقعہ چھُ آمُت یِمن سامن پیش دوستو۔ تُہٕنٛز کیٛاہ راے چھِ دوستو اتھ بارس منٛز دوستو؟ پنٕنۍ پنٕنۍ راے دِیزیو کمنٹ سیکشنس منٛز ضروٗر دوستو۔ بیٚیہِ تھٲیزیو نیکسٹ ویٖڈیوس تام یاد دوستو، مِلو باقٕے ویٖڈیوس منٛز۔ تِژھ کالہِ دِیِو اجازت۔ السلام علیکم۔